اللہ سئیں ہک نقشہ ݙسے قرآن مجید دے وچ بہشت دا، جنات تجری من تحتها الانهار، جیڑھی بہشت ہے، اوندے وچ باغات ہوسن، نہراں ہوسن، پھل ہوسن، میوے ہوسن، فروٹ ہوسن۔ اوہو سارا نقشہ تاں سرائیکستان دا ہے۔ اتھائیں باغات ہن، اتھائیں نہراں ہن۔ اور لوگ اکھیندن کہ بھائی سرائیکستان کیا ہے؟ اے تاں تساں نواں ناں رکھ ݙتے۔ بھائی سرائیکی دا قدیم ناں سپت سندھو۔ سندھ دا مطلب دریا تھیندے، سندھ دا مطلب پاݨی تھیندے۔ اساں کون ہیسے؟ اساں ست سندھ ہیسے۔ اساں ست دریاویں دی سرزمین ہیسے۔ صوبہ سندھ اساݙا حصہ ہے۔ تاں اوہو جی سرزمین ݙکھاؤ جتھاں ست دریا آ تے کٹھے تھیندے ہوون۔ ایہو مظفر ڳڑھ ہے۔ اور ہݨ تاں پنجند اے نا، جیویلے ست دریا ہن، جیویلے اساݙا ہاکڑا وی ہئی، جیویلے اساݙا سرسوتی وی ہئی، ہوں ویلے وی ست دریا سرائیکی دھرتی تے کٹھے تھیندے ہن۔ اور سندھ وی اساݙا ناں ہے۔ جیویلے کالا باغ کنوں کشمور تک ونڄو، اے سندھ ہے۔ جیویلے کشمور توں اڳوں ونڄے سندھ، اوں ویلے مہران ہے۔ تاں اے ہک، میں جیویں تہاکوں ݙسے کہ سردی وی ہے، اندھارا وی ہے۔ دلنور نورپوری صاحب نال اساں اتنا عرصہ کٹھے گزارے۔ او ٻہوں وݙا انسان ہے، ٻہوں وݙا شاعر ہووݨ دے نال نال ٻہوں وݙا انسان ہے۔ اور ہوں بندے پوری زندگی، کوئی اگر قبر دے وچ دلنور صاحب کنوں پچھیا ویسے کہ بھئی تیݙیاں نیکیاں کیا ہن، تاں ہناں کوں آکھݨ دی ضرورت کینی۔ ہنہاں دی سرائیکی دی خدمت آلی نیکی اتنی ہے کہ او بہشت دے مالک ہن۔ ہݨ میں آیا، میں آکھدا کہ بھئی تقریر نہ کروں۔ شہباز مڑل سئیں اساݙے سوشل سٹار ہن، اڄ میڈیا دا دور ہے اور اے لوگ میڈیا دی جنگ لڑدے پن اور انہاں دے لکھاں فالوور ہن۔ اے دلنور صاحب دی محبت ہے کہ انہاں دی محبت اچ ہن۔ اے ٻال ہن جیویلے ساݙے کول اتھاں آندے ہن، جاوید شانی سئیں، شہباز مڑل سئیں تے دلنور صاحب نال ملاقاتاں۔ اور تساں اے ݙیکھو کہ اساں لیٹ جو تھے سے تے میں کہ میں وی کوئی نہ کوئی کوڑ بݨائی ونڄاں۔ ول میکوں یاد آ ڳئے، میں کہ ہک مشاعرہ ہئی تے اردو شاعرہ جیڑھی ہے نا، انہیں ول ہک ایویں اپݨا شعر بݨا گھدا کہ میں لیٹ ہوئی، میں لیٹی تھی، وہ میرے اوپر لیٹا تھا، میں پیار سے اسے کچھ کہہ نہ سکی کہ وہ میرا بیٹا تھا۔ میں کہ بھئی اساں بھی کوئی ڳالھ کروں، میں ہک ہک چیز کوں ݙیہدا ٻیٹھا ہاں۔ اساں ایں مشاعرے کوں بین الاقوامی مشاعرہ بھی آکھ سڳدے سے کہ پرتاپ سئیں دا کلام سݨا ڳئے ٻال سراج سئیں۔ اور اتنے وݙے شاعر اساں سݨے، اتنا وݙا اعلیٰ کلام سݨے، ترنم نال سݨے، اور چھوٹے دی ٻالیں دی ݙٹھی۔ اور خاص طور تے میں زیادہ متاثر ہے اساݙے اے جیڑھے ٻال ٻیٹھن نا، ڈیوٹی ٻیٹھے ݙیندن۔ تے میں ݙیکھدا ٻیٹھا ہم، کیونکہ باقی تے سامعین دا رخ ایں پاسے ہے، انہاں ٻالیں دا رخ، ہر آوݨ والے بندے کوں ݙیکھدے ہن۔ تے ہک انہاں دی ڈیوٹی بھی ہے، لیکن محبت بھی ہے۔ ایہے لوگ وݙے تھیسن۔ ایہے لوگ انشاءاللہ تعالیٰ اپݨے وطن وسیب کوں سکلے سے، اساں تاں اپݨی ڈیوٹی ݙتی کھڑے سے، تاں اے اساں کوں صوبہ نہیں ݙیندے۔ 2018 دے وچ سرائیکی صوبہ پہلے نمبر تے ہئی، ہݨ سارے بے ایمان تھی ڳئے۔ اور اے نہیں کہ صرف اقتدار پرست سیاستدان، بلکہ اسٹیبلشمنٹ، اے سارے لوگ بے ایمان ہن۔ اوویں ہنیں دے آپس وچ اختلافات ہن، سرائیکی قوم کوں غلام رکھݨ واسطے اے سارے کٹھے ہن۔ اور میں ہک، چونکہ ٹائم کینی، لیکن میں ول وی ݙسݨ چاہنداں، تساں تھوڑی جئی اے ڳالھ پلے ٻدھی جو کہ اے مشرقی پاکستان تساں اساں نہیں تڑوایا، ہناں ظالمیں تڑوائے۔ اے غدار ہن، اے ملک دشمن ہن، اور ہناں، میکوں ݙر ہے کہ اے باقی پاکستان کوں وی نہ تڑوا ݙیون۔ جیویں مشرقی پاکستان ہناں تڑوایا ہے، ہناں آکھیا اساں بنگالیاں کنوں جان چھڑوائی ہے۔ کل اے بے غیرت لوگ، اے ملک ہناں تڑوایا تے اے آکھسن اساں بلوچاں کنوں جان چھڑوائی ہے، اساں سندھیاں کنوں جان چھڑوائی ہے، اساں پشتوناں کنوں جان چھڑوائی ہے۔ لیکن یاد رکھی جو سرائیکی قوم دی خود جان کائناں چھڑیسن، چونکہ اساں ہیں ویلے بھیݙاں آلی کار جیندے پئے سے۔ تے بھیݙاں دے وانگوں توں دھرتی تے جیسیں تاں بھیݙاں کوں پوندن نہر، یاد رکھیں۔ 1 لکھ بھیݙ ہووے، تے 10 سال دا ٻال ٻیٹھے، جیݙے ہکلی ونڄے۔ نہیں، ہݨ ساکوں تکڑا تھیوݨا پوسے۔ اساکوں اپݨے ٻنے پکے کرݨے پوسن۔ ساکوں اپݨا جغرافیہ، اپݨی شناخت، اپݨی زبان، چونکہ ساݙا وطن ہے، اے پاکستان ہناں دے پیو دا کینی، اساݙا وطن ہے، اساݙی دھرتی تے بݨیا کھڑے۔ اور ہناں بے ایمانیں دا تساں سنبھال رکھو، چونکہ تساں شاعر ہو، تساں ݙسݨا ہے، تساں قوم دے راہبر ہوے، تساں قوم دی رہنمائی کرݨی ہے۔ جنہاں لوگیں کوں خود رستے دا پتہ کینی، او رہنما کیویں بݨسن، او راہبر کیویں بݨسن، او لیڈر کیویں بݨسن؟ تساں لیڈر ہوے، تساں راہبر ہوے، تساں رہنما ہوے، قوم دی تساں پیشوائی کرݨی ہے۔ تاں آخر اچ ولا میں مبارکباد وی ݙینداں تے میں ݙو شعر پہلے ہناں ٻالیں دے ناں سݨاواں چا۔ ہک تیݙے وچھڑݨ دا غم ہے، ہک تیݙے وچھڑݨ دا غم ہے، پیٹ دے پٹݨے موئے ہن، اساں روزی وی کیتی ہے، تیݙے رستے وی بھالے ہن۔ واہ۔ ٻال روزی وی کریندے ٻیٹھن، رستے وی بھلیندے ٻیٹھن۔ تاں تساں اساں، اے تاں نوجوان اساݙے ٻال پڑھ ڳن، انہاں واسطے شعر جو ساݙا حق کھاوݨ ہݨ سوکھا نی، ساݙے ٻال الاوݨ سکھدے پن۔ ڳالھ ٹر پئی ہے، ڳالھ ٹر پئی ہے، اینکوں پندھ کریندا ݙیکھیں، اے نہ سمجھیں میݙی منزل کوں زمانے لڳسن۔ پاندھی ٹردا ڄل، پاندھی ٹردا ڄل، منزل ملݨی اوڑک، توں اے ڳالھ نہ بھل۔ اساں، ملک جاوید چنڑ صاحب، شریف خان لشاری صاحب پچھلے سال وی ہیڈ محمد والے دھرنا ݙتا ہاسے، تساں آئے ہاوے۔ ہݨ اساں ولا سرائیکستان رابطہ مہم شروع کیتی ہوئی ہے، تاں تساں اساں سارے کٹھے تھیسوں۔ اور تساں ݙیکھو ہک قاتل روڈ کہ ہک سڑک نہیں بݨدی کہ اپݨے پاسے ہناں جیڑھے موٹر وے بݨائن، او ݙو ݙو سو کلومیٹر سفر ہتھوں طویل تھی ڳئے، لیکن اے سب توں وݙی روڈ، پاکستان دی سب توں وݙی شاہراہ نی بݨائی ویندی۔ جرم اے ہے کہ اے سرائیکی خطہ ہے، اے سرائیکی خطے واسطے ہے۔ تاں تساں اساں جب تک صوبہ نہ بݨسے، ساݙے کوئی مسئلے حل کائنا تھیسن۔ سارے مسئلیں دا حل سرائیکستان ہے، اساں صوبہ بݨوں اور اساکوں کوڑیاں ڳالھیں کرݨیاں پوسن اور ہناں کوں ݙسݨیاں پوسن۔ بابا، تساں سرائیکیاں کنوں اتنا تنگ ہوے، تہاݙی نی نبھدی، تاں ولے اپݨا بورڈ پٹو۔ اساݙا تاں وطن ہا، ہے اور ساݙا وطن ہوسے اور اساں رہسوں۔ اساں دھرتی دے وݨ ہیسے، اساں دھرتی دے وݨ ہیسے۔ ساکوں پٹ کھوہ اڄاڑو نہ، اساں ول وی پھپھڑ پوسوں، تساں خود کوں اگھاڑو نہ۔ تاں دلنور نورپوری سئیں دے ناں قیس فریدی سئیں دے ݙو شعر جو کلھے ٻہہ تے سوچاں تیکوں، کلھے ٻہہ تے سوچاں تیکوں، اکھیں موڑ تے ݙیکھاں تیکوں، خوشبو خوشبو تیݙیاں جھوکاں وانگ ہوا دے ڳولاں تیکوں، میں منگتا توں لکھ ݙاتا، کیوں نہ تیں توں منگاں تیکوں۔